Mutende banteleki, kabiji nemutambwila maboko abiji ku program wenu ye mwatemwisha wa Mwayukilenyi. Uno ke program otukebakeba, kupoyaula poyaula, kukonkolola konkolola, kufukulula fukulula, kuzhikaula zhikaula, kusanda sanda, kupalaya palaya, ne kusabaula sabaula bishinka byafyamika pa bintu byapusana pusana, ne kwibileta pa luntunanwa pa kubamba bantu bonse bayuke. Unengezha ne kwimuletelako ke amiwa muntu wenu, Justin Kawisha. Pa juba ja lelo twayi tutale pa bintu bimo byo twayuka ne byo twabula kuyuka, pa byo twafwainwa kwingijisha mukaka nangwamba milk. Mukaka ke kajo ka mema kafuma ku muntu nangwa nyama, kwamwisha mwana pa kubamba akome ne kukosa bulongo. Kano ke kajo kaya ku bana banenda saka bakyangye kutendeka kuja kajo kakosa. Mukaka wa bana ba lukeke wikala na kajo kanema ne bashilikale bavimbila mubiji batelwamba antibodies, abo bakwasha kuvimbila mwana ku bikola byapusana pusana. Nangwa byonkabyo, mukaka kechi wawamatu ku bana babacheche nangwa banyike ne, ne bakulumpe wakonsha kwibakwasha bingi, kabiji kyashimunwa kubamba mukaka wavula wa mema ufuma ku banyama. Nobe mu kyalo kya USA, mu mwaka umo bakama mukaka wavula kufika pa 730 million tons, kabiji mu uno mukaka 260 million tons ufuma ku bang'ombe. Kyalo pano pa ntanda ponse kilenga mukaka wa mema ne bunga wavula ke kyalo kya India. Byalo bikwabo bilenga mukaka wavula ke kyalo kya New Zealand, German, apa kabiji ne Netherlands. Kyambo kya milk kyafumine ku Kizungu kya kala kene, kyo beta kubamba West Saxon, kya kubamba meoluki, mino monka mu kukabakana na kutela kino kyambo kwasemwa ne kyambo kya kubamba milk. Kino twakonsha kwikipashanganya na kyamwekanyikile mu nkambi ya Mumbwa, kya kuba aya mpunzha kala yatelwangamba Mumba. Pa kunemba jizhina ja nkambi nangwa ma district, muzungu walubankanya wanembamba Mumbwa. Kyabwela lelo kyayane nchumba nkambi ya Mumbwa, saka yafwainwa kwikalamba nkambi ya Mumba. Nobe ku bantu, kisaka kya World Health Organization kyatundaika kwamwisha kwa bana pa myezhi 6 kwa kubula kwibapapo kajo nangwa mema ne, posotu bakila pa myezhi 6, kabijimba bafwainwa kusumukwa bana nge bafikizha myaka 2 ne kuya peulu, nangwa kechi kyawama kukila pa myaka 5 saka mwamwishatu mwana ne. Mukaka wa mbuzhi ku bana babacheche amba wawama bingi, nge mwamonamba mwanenu wikala na bitumba pa mubiji, kuuma mashi mu mubiji, kufwa kashita nangwa kukolwa kankujila. Mwayila bisho bya bakwetu bayongo, bantu batwajijila na kutoma mukaka wa banyama, nobe bang'ombe, bambuzhi, ne mikooko, monka mwila bwikalo bwabo. Mino nangwa byonkabyo, mukaka ususwa ne kukaiwa bulongo mu bana babacheche kukila bakulumpe, mambo bakulumpe bakelwa kufumya ma enzyme a lactase, awo ekala na mwingilo wa kusungulula auno mukaka. Bashayuka bapeya pa mafunjisho atala pa mukaka, bashimuna kubamba bantu kechi bakonsha kwingijishatu mukaka wa bang'ombe, bambuzhi, ne mikooko ne, ne banyama bakwabo, nobe bambili nangwamba mahorse, ne bangamela, nabo bafumya mukaka wawama bingi. Mino ku kyalo kya India, abo mukaka wavula ye bengijisha ufuma ku banyama ba bambo, kechi bang'ombe ne. Pano twayi tutele pa bintu bimo byo mwakonsha kwingijishako mukaka wa mema nangwa wa bunga. Mukaka ke kintu kimo kyo mwakonsha kwingijisha kuwamishako ku meso enu pa kubamba kulembuke bulongo, kyo kyo mumvwina bantu ke bambe kubamba, mwane mwalezhima muno kumweka bulongo kya kuba nobe mowa mukaka. Ku bantu batendeka kwikala na mikafi ku meso, mukaka wa bunga wawama bingi kupwisha mikafi ne kwengula ku meso bulongo. Kabijimba mwafwainwa kutola masupuni abiji akatampe ne kubika mu kapu, mino mwabikamo ne tumema twakaba, kabiji mwashinga ne ku meso, ne kuleka mukaka ye mwashinga wakwata ne kuminapo pa kikoba kufika pa kimye kyafika ku 30 minutes. Amba awa mukaka ufyompa ne kwipaya mabakteria onse akokobesha kikoba ne kulenga mikafi pa kubamba kikoba ku meso kivungevunge. Panyuma ya kupitapo 30 minutes, pano mwakonsha kowa ku meso na mema akaba, kabiji mwafwainwa kutwajijila na kuba bino lukelo ne mabanga, posotu ne mikafi yonse yajinga ku meso, nangwa binyankala nangwa tuswandala byabwela byapwa. Mu kimye kitendeka mayo, mvula saka ikyangye kubaya ne, kwikala bingi mute wabaya. Kabiji bantu baya na kujima, bapya na mute, bafita ne bwi. Amba mukaka wawama bingi kuvimbila kikoba kyenu, pa kuba'mba kibule kupya na mute. Amba saka mukyangye kutendeka kujima ne, amba mwafwainwa kuvuba mukaka, nangwa inge muji na mukaka wa mema, mwafwainwa kushinga ku meso, ku maboko, ne bibese byonse pasamina mute, kabiji amba nangwa wazonga byepi, kikoba kyenu kechi kikafita nangwa kupya na mute ne. Mukaka ke muchi ye mwafwainwa kwingijisha kuchinyishako bisumi, nobe byupu, matembwe, mpobe, tuzembe, mwañenze, bijitula, ne nyuki, apa kabiji ne bisumitu bikwabo kuchina kwimusuma. Amba inge mwashinga mukaka wa mema pa mubiji wenu, abino bisumi kechi bikemusuma nangwa kufika pa mubiji wenu ne. Kabiji nangwa inge bisumi bimusuma, abya bikola, bitwima, bibabana, nangwa kukokota, amba mwafwainwa kuvuba mukaka wa bunga, nangwa kutola mukaka wa mema, ne kushinga po bemusuma, kabiji amba pakatontoloka bukiji bukiji. Inge mu maboko enu mwaikala mabobela na mambo a mingilo yo mwingila yakosa nobe kutema, nangwa kusengela, kujima. Amba shingaimo mukaka wa mema watalala jisatu pa juba, kabiji mabobela enu mwane amba akaleka kukola ne kufobela. Amba inge kya kuba'mba mukeba kutenda myevu, masense ku maulu, pa jivumo, pa kyaji, nangwa kutenda kakuku mutwe, amba patanshi shingaimo mukaka wa mema, kabiji amba inge mwatenda, nsuki yonse ikafumamotu pobo, kabiji kechi pakamenapotu mibulu nangwa pachechetu ne. Ku bantu baji na kikoba kyakosa, kabiji mukeba kuba'mba kinekene ne kulejima bulongo, amba mwafwainwa kubika kapu wa mukaka wa mema nangwa wa bunga mu mema o mubena kowa pa juba pa juba. Kabiji mukalejima kya kuba bantu ke bakumye ne kukumya. Amba inge muntu watoma, nangwa waja kajo kaji na bulembe, poison, amba mutomeshai mukaka, kabiji ukakwashako kutontolola ne kuzubulula bukaji bwa bulembe, inge kechi papita kimye kyabayisha kufuma kimye kyo atoma poison ne. Inge maboko enu akowela na mingilo yo mwajikwingilanga, kana kutotola mbalala nyi, kana kufina maungu, kana kutanchika malasha nyi, amba inge muji na mukaka mu nzubo, kabiji mwakeba kuba'mba ku maboko kwenu kusutuke bulongo, amba ichilai mukaka mu maboko ne kowako, kabiji byasombela byonse bisakufumamo. Amba inge mwabikile masabi atalala mu fridge, kabiji abandamo, amba pa kwiaja kechi atobala bulongo ne, omvwanyika kusamuka, pano inge mwakeba kuba'mba omvwanyike nobe popo afumatu mu mema, amba abikai masabi, nangwa nyamatu yo mwafumya mu fridge mu mema o mwabikamo mukaka, kabiji kine pa kwiaja bibye, amba akomvwanyikatu nobe popo mwiepaya lelo. Mukaka ke muchi wawama bingi wa kupangako milolo. Inge mpunzha ko muji patemwa kutanwa milolo, amba mwafwainwa kusansaila sansailapo mukaka, kabiji kechi milolo ikabwelanga pepi ne. Amba kino kyo kyo mutaina kuba'mba nangwa mwana wamwa, amba kechi bamusuma ku mulolo ne, mambo ununka mukaka. Amba nangwa nyama washinta byepi, nangwa kabwa ashinte byepi, amba inge watana mwana wamwa, amba bwema bwa mukaka bufuma ku yewa mwana buya na kubula bongo bwa yewa nyama kuba'mba awe ke mwana wa mucheche, watutu, wabula kuyukapotu nangwa kimo ne. Amba kabiji ke bana bacheche bo bakozha, nangwa kwipayiwa ku bijanyi, mambo a kuba'mba bijanyi byavula bilengulula bana ba bacheche. Amba muntu nangwa inge bamushipila mu meso ku mulolo, nangwa inge mu meso mwaya bya bulembe nobe lunsonga, amba kyawama kubikamo mukaka pa kuba'mba abwa bulembe butontoloke. Pano na mambo a bikola bibena kuvula mu bantu ano moba, bashayuka batala pa meso kechi batundaika kubikamo mabele afuma ku inetu ubena kwamwisha ne, kuchina kuleta lukatazho ku jiso, inge wainetu uji na kikola. Amba inge bipe byo mwingijisha ku kitchen, nabiji maspuni, mafoloko, nangwa masanyi, byakowela, nangwa kwikala na kabuwa, amba inge muji na mukaka, mwafwainwa kwibyabika mu mema muji mukaka pa kimye kyafika ku 1 hour, ne kwibyabulamo, kabiji ne kwibyovwa na mema akabuka, amba byonse bikasutukatu soto. Amba inge muji na nsapato, bipona, nangwa byola bya mpapa, kabiji mwakeba kuba amba bibembelenga bulongo, amba pishaiko kisapi kyazoba na mukaka, ne kupembelela apa po mwapisha kisapi pauma, kabiji pa kubwela kupishapo kisapi kikwabo bibye kyauma, amba kechi kubembela ne kulezhima kyokyo ne. Amba inge mwatemwa kuja mataba anenda nangwa amba atalala, a fresh mu Kizungu, amba mukeseke kuteka ne kwichilamo tumukaka. Amba byo mukeaja, kechi mukajapo mataba a kubula kuteka, kwa kubula kubikamo mukaka ne. Amba ku baana ba sukulu bakowesha mayunifomu abo na mainki a mabopeni, apa kabiji ne mamaka, amba washai jojo jilaya jakowela mu mema mo mwavwangamo mukaka ne lemoni. Kabiji nangwa jikowele byepi jilaya jenu, amba jikasutukatu sutu, nobe po bejipota lelo. Mukaka kabiji amba wakonsha ne kwimukwasha inge kemumvwe mushinkijiji munda. Mambo ukwasha kupelawisha kukaya bukiji kwa kajo munda. Muntu nangwa inge uji na lukatazho lwa kukolwa kwa munda, kusumauna nangwa kukokota, amba mukaka ukwasha bingi kutontolola munda mubena kukola. Pano bino amba mukaka kechi wawama kutoma kimye kyo mubena kutoma muchi inge kechi mwina kumvwa bulongo ne, amba mambo uya na kupwisha awa muchi bulume. Amba kyo kyo mumwena amba bainetu batoma muchi wa kutelumuna lusemo, nangwa amba family planning, kwa kubula kuketekela ne jivumo ke tutulu, ena mambo a kuba amba bamo batoma uno muchi lukelo, ako bafumatu na kutoma tii mo babika mukaka. Mukaka kabiji amba ukwasha kukosesha bikupa bya muntu, mambo a kuba amba mwavula kaushamu. Amba inge mwikala na kilabila bufuku kimye kimo, amba tolai mukaka mwabikamo ne buki, ne kutoma. Amba byo mukalaala, mukalaala soko, mwalajijila ne kulajijila. Mambo mukaka ne buki biya na kuzhima ma neurotransmitter atelwa amba orexin, ne kukwasha mubiji wenu kukokoloka bulongo. Kuji bantu bekala na lukatazho lwa kufwasa mu kyaji, nangwa kukatazhiwa pa kupema. Amba kutoma mukaka wakaba, saka mwabikamo ne tubuki tucheche, kyakonsha kwimukwasha bingi. Amba nangwatu bantu baji na kikopolo kya kasebesebe, nangwa kikopolo kikana kupya ne, nangwatu boba baji na minkununu, amba kutoma mukaka wakaba pa kulaala kikwasha bingi kulaala kwa kubula kukopaula, kupisha kikopolo bukiji, ne kubula kuba minkununu. Ku bantu batemwa kwikala na kikikula inge baja kajo katalala, nangwa mushobo umo wa kajo wibaletela luno lukatazho, amba kutoma mukaka watalala kikwasha bingi kupwisha kikikula ponkapotu. Ku bantu bakeba kuba amba bakengulukeko ku meso, nangwa amba bachileko pacheche, amba mwafwainwa kuba saka mushinga mukaka ku meso, ne kuleka wauminako papita 30 minutes, pa juba pa juba, ne kowako na mema akyambazhi. Kabiji amba ku meso kwenu kukatendeka kuchila ne kukenguluka bulongo. Bino kechi kuchila kya bunya kya kuba nobe muntu ubena kushinga mafuta a kuchizha kikoba ne. Ko baji bantu bamo baji bingi na nsuki yakosakana, yakokobala, nangwa kwikala na butu bwavula bingi mu mutwe. Amba kowamo na mema mo mwabika mukaka kinekenesha nsuki yenu kya kuba nangwa pa kusakula, kisakulo kyo saka kipitamotu bulongo, ne kutokesha mu mutwe kya kuba amba butu bonse bupwa, apa kabiji ne kubekesha nsuki yenu bulongo. Ku bantu batemwa kubela mitwe, ne babela mutwe wa nzazhi kya kuba amba batoma michi bakoka, amba kutoma mukaka pa juba pa juba kikwasha bingi kubula kukolwa mutwe, ne kupwisha lukatazho lwa mutwe wa nzazhi. Twimene ponka pano pa juba ja lelo. Mambo kwenda mwaikala ba dokotala, luketekelo lwami ke lwa kuba amba mwatanamo lufunjisho mu lunengezho lwa lelo. Kanatu ke mulungu wiya, ami mwane Justin Kawisha, namba shalaipo mwane.